Канал «Алимы Шамильского района» представляет. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدلع لسانه للحسين. Аварагас заман-заманасан жиндирго ясалъул вас ХӀусайнида мацӀ бихьизабуна. КъватӀибе бакун нилъеца гьабулеб кинниги, гъо гьисинал лъималазе мацӀ бихьизабулаан аварагас. فيهش, эмехалъ гъоб гьитӀинаб лъимер бохулаан аварагас мацӀ бихьизабураб мехалъ. Гьанже аскӀов вукӀарав цо сахӀабияв ГӀуяйнат бину ХӀисница абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Гьав чияс, гьав васасе гьабулеб жо бихьуларищила? Жиндир вугила вас балугълъуде щварав, жинца жеги цониги нухалъ жиндир васасе убач гьабичӀин», — абулеб буго гъос. Гъодин рукӀана гъол гӀарабиял хӀакъикъаталда. Гьеб мехалъ аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «من لا يرحم لا يرحم». Жив гурхӀуларев чи жиндаги гурхӀуларин абун. Гьанже гьал рехсарал мисалал нилъеца бицараб мехалъ, нилъеда ракӀалде ккела гьанир ругещиназда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀун вугин лъималазе рекӀехъе, лъималазе бокьа-бокьараб гьабулев чийила абун. ВукӀинчӀо, диналъул вацал. Аллагьасул дин, Аллагьасул шаргӀ, хӀалал-хӀарам, ахираталда хурхараб жоялда аскӀов кутакалда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кьварарав вукӀана. Щиб мисал, Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадис буго гьабги. Цо къоялъ ХӀасан, ФатӀиматил вас ХӀасан, радияллагьу гӀангьума, гъос босана чамасдак кӀалдибе кваназе. Гъо букӀун буго садакъадул чамасдак. Гъо кӀалдибе босараб бихьараб мехалъ авараг аскӀовеги ун, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀалдибе килищги бегьун, къватӀибе гъо чамасдакги бахъун, жеги биччун кӀвана гъо чамасдак, къватӀибе гъо чамасдакги бахъун, аварагас абулеб: «كخ كخ، إنها لا تحل لنا». Воре, воре, гьеб нилъее хӀалаллъуларила абун. Ай, нилъеда лъала аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, садакъа босизе хӀарамаб букӀана, сайгъат босизе хӀалалаб букӀана. Гьанже нилъеца гьаб бакӀалда букӀараани, нилъеца абила гьев гьитӀинаб лъимер буго, щай вас дуца гьеб жо гьабулеб абун. КигӀан гьитӀинаб лъимер бугонаниги, кигӀан гъоб гӀодизе лъугьананиги, аварагас кӀалдибе килищги бегьун къватӀибе бахъана гъосул чамасдак кӀалдиса, гьеб нилъее хӀалаллъуларин абун. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Бухарияс бицараб хӀадис буго, гӀемер-гӀемераб аварагас жиндир яс ФатӀиматие, радияллагьу гӀангьа, вагӀза гьабун гъос абулаанила: «يا فاطمة، أنقذي نفسك من النار». Я ФатӀима, дуца мунго хвасар гьайе жужахӀалдаса. Мунго хвасар гьайе жужахӀалдаса, «فإني لا أملك لكم من الله شيئا». Дида, къиямасеб къоялъ Аллагьгун дандчӀвараб мехалъ, дида нужее щибниги гьабизе кӀвезе гьечӀо. Дуцаго гӀамалги гьабе, дуцаго мунго хвасар гьайе. Щайгурелъул цоги хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه». Жинца гӀамалги гьабичӀого, жиндир насаб, жив пуланав гӀалимчиясул вас вуго, пуланав цинги валиясул вас вуго, лъикӀал чагӀазул наслу вуго абун абураб жоялъ, жинцаго гӀамалги гьабичӀого чи хвасар гьавуларин абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.